Konbien larzan Parti Travayis finn donn twa? Eh, Liverpool, mo pou res koz enn bien, mo pou fer enn video bien mem. Mo pou explik tou seki Pravin inn fer, kouma linn detrir bann lakaz, tousala. La, zordi, se pa sa topik la. Mo, akoz to'nn dir mwa sa, Bondie inn fer mwa koze, to pe dir mwa kouma travayis, mo pou koz enn video zis lor Pravin, tou dega ki linn fer. Selman zordi se pou Labib. Mwa bien, bann vieyes la, mo pa pe gagn dimal pou zot, parski pandan 10 an, zot gagn kas, zot gagn kas, zot gagn kas. Savedir zot orgeye. Savedir zot bann dimoun, kouma mo dir twa, mo pa sagrin zot, parski zot gagn kas, zot travay toutlong zot lavi, zot pa fer enn saving. To pe fer bel lagrev pou nanye. He, mo pa sagrin zot, parski se bann dimoun ki mo trouve pena lintelizans. Sa minis la, li pe fer boukou bann zafer pou bann zenes. Se lavenir bann zenes, bann vieyes. Mo kontan zot, mo pa dir twa non. Me selman, to'nn bien zwir sa 10 an la. Amen. To pa fer lagrev pou nanye. Kontigne. Samem to trouv tou bann intelizan inn al, inn kit pei, to gagn zis bann droge ki aster, telman 10 an pa gagn nanye. Tou bann inbesilite ki zot fer dan Lil Moris la. Akoz pansion vieyes zot pe fight Navin. Ekout mwa, Pravin inn gat sa pei la. Pravin Jugnauth inn gat tou. Kouma dir enn moutouk. E zot pe re akoz kas pansion bann vieyes. E enn an, to'nn travay toutlong to lavi, to pa'nn save. Enn an, petet to travay tro bel tcholo, to pe tro al eksite, to pe al fer lagrev. Ki lagrev to pe al fer? Sa pe sa, akoz bann vie dimoun, nou ki'nn al vot Pravin, 10 an nou dan lanfer. Bann vie dimoun la, telman zot move, hein? Zot pa gete ena zenes. Dan sa 5 an, se pa 10 an la, la, la. Enn let pa'nn gagne ek Pravin, bann vieyes la ki'nn gagn ogmantasion. Bann kouma nou koumsa, ki nou'nn gagne? 1000 roupi, 2000 roupi, ki to pou fer ar sa? Ekout mwa, tou bann vedet, tou bann dimoun intelizan dan Lil Moris, ekout mwa, zot tou deor. To gagn zis droge zenes ki dan Moris, parski Pravin telman inn fann kaka. Telman Pravin inn fann kaka, tou bann vedet, bann lintelizan de lintelizan de Lil Moris, zot tou travay lot pei. Res zis bann droge. Samem to dir, ena zis droge, ena zis droge, me Pravin inn fann li. Bel lagrev zot pe fer la. Res dan lakaz, dormi inpe. Akoz zot, zot pouri pei la. Akoz enn ti 1000, 2000 roupi, zot, se pa ki bel kouyonad zot pe fer. Ekoute, mo koler kan pena lazistis, mem vre Bondie. Mo priye pou Lil Moris. Mo priye to donn sa bann vie, sa bann trwaziem az la lintelizans, afin ki zot pa fer dezord dan sa pei la, Papa. Mo priye ki to pa remet Pravin Jugnauth ankor, Papa, pou fer Adolf Hitler nou dan sa pei la, Papa. Mo priye pou Navin Ramgoolam. Mo repriye pou li, Papa. Tomem to'nn swazir li. E to la, dan to parol, li dir, kan to swazir to lerwa, kan to swazir to bann dimoun, to osi donn, to osi protez zot. Protez Navin Ramgoolam e so bann dimoun ki pe travay ar li, e donn li wisdom, knowledge pou li kapav konbat pou sa pei la. Papa, bann lezot dimoun ki pe fer dezord dan sa pei la, Papa, avoy to bann anz pou met enn lord dan sa bann protester la, Papa. Donn zot sazes, donn zot lintelizans, Papa, ki zot pa get zis pou zot, me zot get la bann, zot pe get pei la, Papa, an zeneral, Papa. Pa akoz inpe vieyes ki nou pou gagn problem, Papa Leternel. Met enn lord dan sa pei la. Donn sa bann vie dimoun la lintelizans, knowledge, pou aret fer dezord, Papa Leternel. Mo remersi twa, Papa, ki Pravin Jugnauth pa pou revinn ankor minis, Papa. Ki vreman apre Navin Ramgoolam pou ena enn bon minis ki pou vini, Papa, ki to pe prepare dan le sekre. Me pa Pravin Jugnauth, Papa, pou vinn fer Adolf Hitler nou, pou fer nou domine, Papa. Non, Papa, napa remet sa bann kalite dimoun la pou abes nou latet. Napa remet sa bann kalite dimoun la kouma premie minis pou fer nou dimal, pou ki nou pa progrese, pou ki nou viv dan lafreyer. Napa remet sa kalite premie minis la, so madam, so zanfan ki'nn fer boufon ar nou, Papa. Papa, donn lafors, kouraz Navin Ramgoolam e prepar bann bon premie minis ki pou pran latet dan sa pei la. Napa met bann dimoun ki ranpli avek ego, ki ranpli, Papa, avek de, koumadir zot mem pli gran la. Non, non, Bondie, nou komet Lil Moris dan to lame, Sintespri. Nou komet Lil Moris, lotorite, mazistra, ziz dan to lame, Papa. Met bann dimoun ki fer lazistis lor latet sa pei la. Met bann dimoun ki fer lazistis, bann vre veteran pou twa, Papa. Tir bann dimoun ki vreman, Papa, zot koronp, Papa Leternel. Tir zot, Papa Leternel. O mo Bondie, to enn Bondie ki tande, ki trouve. Bann dimoun ki vreman, Papa, zot, kouma dir sa, zot move. O, fer ki zot perdi zot pozision, Papa. Bann mazistra, bann dimoun ki, pa mazistra, bann avoka ki kokin kas, bann dokter ki kokin kas, pa'nn sov to dimoun. Tir zot, met bann bon dokter, bann bon avoka, bann bon dimoun ki pou soutenir nou dan sa pei la, mo Leternel. O Bondie, si nou resers twa de tou nou leker, de tout nou nam, to pou reponn nou, reponn a nou lapriyer. Reponn, Papa, ki nou bizin viv anpe. Mem bann dimoun ki desede dan nou fami, donn zot lape, donn zot nam lape, mo Bondie. Donn nou lafors, kouraz, Papa. Donn nou lafors, kouraz pou sirmont sa bann dernie tan la, Papa Leternel. Tou laglwar li pou twa, Bondie. To le Rwa de rwa, le Segner, le Die d'Israel. To nou Bondie, Papa, to nou Kreater, Alfa e Lomega, Papa. Zezi, mersi pou sa disan presie verse lor lakrwa la. To'nn vers to disan pou nou pa res enn bwat, pou nou pa anferm nou. To'nn vers to disan pou nou pran lotorite, pou nou pran sa lakle ki to'nn donn mwa, to'nn donn nou la, to zanfan, pou nou ouver, pou nou konbat, pou nou dekapit nou bann lennmi dan lemond spiritiel. Mo remersi twa, Papa. Tou linzistis ki nou pe pase, pou bizin ena lazistis, Papa. To tousel gran Bondie, Papa. Tou dimoun ki ena bann kes lakour, mwa e mem bann lezot dimoun ki pe pas par bann eprev avek zot avoka, avek zot mazistra, o mo Bondie, avoy to bann anz pou debout pou nou dan lakour. Ki twa, Sintespri, to koz atraver nou labous dan lakour. Ki sa mazistra ki asize lor latab la, Papa, zot korop la, ki twa to pran so pozision, to koze, twa to koz pou nou, Papa. O mo Bondie, si twa to pa avek nou, kisannla pou avek nou, Papa? O Leternel, protez to bann zanfan. Dekapit sa bann lennmi la, touy sa bann lennmi la. Tir zot loner, derasinn zot zenerasion. To bon, Leternel. To bon, to bon, to bon, Papa. Se le moman pou donn nou lazistis, Papa. Lasazes, lintelizans, nou invit twa. Nou invit twa, donn nou lintelizans pou kone kan pou koze, kan pou res trankil. Nou pa koze kan pena nanye pou koze. O, mersi, Segner. Mersi, Zezi. Mersi, Sintespri, pou ki zot mars dan linite. Zot pa bann Bondie ki lager, zot enn Bondie dan linite. Se gras a zot linite ki zordi to pe kapav kontrol lemond, to pe kapav kontrol nou. Mersi, Leternel. Mersi, Segner. Mersi, Zezi, pou to lafors, pou to kouraz. O Die Toupwisan, mersi. Pardonn nou bann imin, bann boufon ki nou fer lor sa later la. Pardonn bann boufonnri ki bann imin fer, Papa. O Jesus, ki to donn nou lintelizans pou nou pa fer bann inbesilite, Papa. Ay, ay, ay. Donn nou lintelizans. Donn sa bann dimoun opouvwar la lintelizans. Donn sa bann mazistra la lintelizans. Pa zis vinn fer bel tolo, vinn asize, vinn montre zot rob. Hein? Donn sa bann avoka la inpe lazistis, Papa, ki zot, mo pa kone, Bondie. Tir sa bann sistem korop la, Leternel. Mo pa kone, Segner, ki pou priye pou sa bann dimoun la. Napli ena mo, Segner, pou koze. Oh Jesus, mersi, mersi, mersi ki to tenir sa lemonn la, Papa. Mersi, Papa, ki to pa abandonn nou. Kan nou kriye, to tann nou. Glwar a twa, Segner, pou sa live la, pou bann dimoun ki avek mwa, ki siport mwa, ki vreman bann dimoun ki share, tou bann dimoun ki la, Papa, ki vreman zot kontan mwa, ki vreman zot respe mwa, Papa. Mersi. Ki to beni sa bann dimoun la, ki zot pa mank manze dan zot lakaz. To donn zot, ouver bann laport ki ferme dan zot lavi, Segner. Akoz respe ki zot donn mwa pou twa, Papa. Ouver tou bann laport, bann laport finans, laport zot minister, laport zot travay, zot lalians, zot zanfan. Papa, tou laport ki dimoun inn ferme, Papa, ouver zot laport mintnan mem. Oh, mersi, Segner. Mersi, Zezi. Mersi, Sintespri de Die. Amen. Ok, guys. 11 er 2. Mo kit zot. Bondie beni zot. Demin, mo pa pou fer live. Demin, mo papa so aniverser, so mo pou dedie inpe pou mo papa. Renata, God bless you so much. Ki Bondie donn ou lafors, kouraz pou bizin ena lazistis kont sa bann sorsie dan sa fami la. Ki tou sorsie ki'nn kolabore pou touy ou misie, enn par enn bizin mor. Enn par enn zot kadav bizin sorti o nom pwisan de Zezi. La kot zot inn met ou misie anba later. Enn par enn dan sa bann dimoun la ki'nn fer lasorselri, ki'nn met ou misie anba later ek ou belmer, zot pou rant anba later enn par enn, o nom pwisan de Zezi. God bless you guys. Dan lasemenn, mo pou gete si mo resi fer inpe live, sinon samdi nou pou koz lafin de tan, kouma sa frer la inn demande. God bless you guys, pas enn bonn sware o nom de Zezi. Bye.